ये ऐसा, तो तुम हमको पूछ रहे। हम साथ में क्यों? ओ, ये ऐसा ना? ऐसे, मतलब, वो लेकिन बनने के लिए। अच्छा, अच्छा। ये हम भी घर को पूछ रहे हैं ना। हम लोग अभी पासा टिंगलांग घर में जा रहा है अभी। हम लोग अभी पासा टिंगलांग घर में जा रहा है अभी। Ye ami bai do mai mai tai jao. Tai puni. Na, pasa han khi phai apong le, wang le to le ku ko ma. Ko le, mai mai la ve ngo hoi ni. Ja, ja. Athe la ka na ngan ni. Long ding to yang ka ni kom to chung yo ni. Ja, ja. Ya, ya, ya. Mai le. Ya. Ami hunu hu pa lai lai le ku ngoi thoma hanam chu la bang pu. Ko hanam chu ku te le ngo te ke cha lak le a. Sala hanam pasa han khi te la le ku ha le han khi ha to tam wang ai le je la le wang le chang le. Sa dang am ka kui pu le te tong se te ja ja pu. Hazam chu mai mai tai ta ne. Mai mai la man ngan kom jua, jaga tam ngo ko ju. Man ngan nam sa ga tai tai ko ya. Jo, jo ni. Jo, jo, jo. Ami ku ngoi thoma pasa han khi bang la le. Hunu hu pa lai lai le han khi bang la le, kem tam le sa tam ling ling ngo ro pa chang ko le. Hale mong to te la la bang ke oni, dai do ngo bang oni. Jo, jo, jo. Nga nim ni tam ngan ne yo wa. Pasa ne do a man dok ke te. Man dok le. Man dok le. Adong jo kak pi mi. Tang ta po nam kak pu. Oh. Mik ti than ne kak pu. Oh. Gang obi nguen pe, na kak phai ma. Gang la cha tu nyai ta ga. Oh. Hingsa ko e man mai te. Hingsa ko e lang pang mai tu man mai tu. Oh. La phai pu e. La ka la pu. Jo, jo, ati, samai, samai la na mai hai ni. Mai ja si. Akim ya van niam department nam nawam. Ima tai la bak la hom phai apong la ngoi la to le. La, ta la hom mai mai la bang an phai ta mong mai pu. Ile mai la wi mok la ngon ni. Sang, sang. Ami, ato itama, migiam babu. Age pan ko chong man. Aga pan la ko ma jap. Ga phe ma, migiam, suikiam kharok, vai phe ma ani, noklam, phule ni, ani akip. Ala kapu, no ma mo nu sa nu agong la, mo ta sa mai mai mok khayo le, ala la japu. La ko WC nga kap, la ko be ko ya, no ma mo nu sa nu la, ala japu. Le kui mo kan salam ka. La, aya, bibi mo. Yo, yo, mai mai chong no. Kem mi le ngo ko mi ma bai ke ni. Nauli, Pongchau te wang pa mai cha nang jong ma. Mai kana lagi helipad ni jai gala. Na helipad te time nahi hai na. Akha, bang to pe ao. Nang jong ma mai cha mik jam. Mai le. Pongchau wa? Ngo ami ko. Ngo ma jago bai jago bai. Oh. Jaga chen hai na. Oh. Ami ko Pongchau mi. Ai, ku jong ma chu mai le. Adak nang jong mai cha. Kan jau tu thai. Ani ku jong wan ka je a. Ile chang le kom 89 ya, 90 son do kom man bok sa sa le. Tele tela kong so sai kon to. Yan thong pai la la phau nu tong to ham ngon to le. Tele tele wan chu de plok ko le. Mo sa ngo du ko. Jaga to ku zu ku pata azu pa kak te ala ngo kha hai tu hu dong to kwa. Pok cho to. Te ko le ko phi mok ro ko no sam bang la le ku ani. Tele tele duk tu lagi le. Anda mong khushi hoi le. Chang le, thala le, hom phai apong lo le, chaka sap ando le kan mai ma wala phan pu le bi bi van pha pu. Ami ko ma tale tale van cho ya song. Lo lo ma hai ma ko ma yan thong pai la la phau nu ta ham. To tam sa tam chi sa pu chi ling pu la phau nu to kha sa lan to. Wo nu lan to. Ando lo lo kon nu kon sa lan to. Pu mau ya mau ho long khau lan to tale. Tale kon phau nu to thang do ko. Nau sama pong bak la le ani. Oh, ila hodan ma tai phi le tale. Tale mong me kan ma wa le kui bi bi na ka po. Estilan he ye. Pongchau town ni. Pongchau town ni. Ami, ato itama, migiam babu. Age pan ko chong man. Aga pan la ko ma jap. Ga phe ma, migiam, suikiam kharok, vai phe ma ani, noklam, phule ni, ani akip. Ala kapu, no ma monu sa nu agong la, mo ta sa mai mai mok khayo le, ala la japu. La koi WC nga kap, la ko be ko ya, no ma monu sa nu la, ala japu. Le koi mo kan salam ka. La, aya, bibi mo. Yo, yo, mai mai chong no. Kem mi le ngo ko mi ma bai ke ni. Ani ku jong wan ka je a. Ile chang le kom 89 ya, 90 son do kom man bok sa sa le. Tele tela kong so sai kon to. Yan thong pai la la phau nu tong to ham ngon to le. Tele tele wan ju de plok ko le. Mo ko sa ngo du ko. Jaga to ku zu ku pata azu pa kak te ala ngo kha hai tu hu dong to kwa. Pok cho to. Te ko le ko phi mok ro ko no sam bang la le ku ani. Tele tele duk tu lagi le. Anda mong khushi hoi le. Chang le, thala le, hom phai apong lo le, chaka sap ando le kan mai ma wala phan pu le bi bi van pha pu. Ami ko ma tale tale van cho ya song. Lo lo ma hai ma ko ma yan thong pai la la phau nu ta ham. To tam sa tam chi sa pu chi ling pu la phau nu to kha sa lan to. Wo nu lan to. Ando lo lo kon nu kon sa lan to. Pu mau ya mau ho long khau lan to tale. Tale kon phau nu to thang do ko. Nau sama pong bak la le ani. Oh, ila hodan ma tai phi le tele. Tele mong me kan ma wa le kui bi va na ka po.